Oke, selamat datang di Kawanua Bakusedu. Lawa, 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 ha. Wih. Ngana, ngana nda siap tadi. Ada TikTok, TikTok yang sekarang dang. Oh, yang viral. Bukan yang sekarang, apa itu TikTok kong begini? Oh, iya. Oh, ini. TikTok apa ini dong? Jelaskan. Begini, begini. Set, set, set. Begini. Apa? Aduh, berbahaya TikTok-TikTok sekarang no. Mana TikTok-TikTok yang gaga-gaga le. Edukasi. TikTok vaksin mungkin. Oh, iya. Maksudnya ini vaksin. Padahal vaksin di sini kang. Sini. Harusnya ting, ting, ting. Bukan no. Oke, selamat datang di Bakusedu Video. Apa sih kamu bilang? Jadi, torang sediakan video-video lucu. Yang lucu. Pastinya dong. Mudah-mudahan lucu. Tapi pasti. Pasti. Pasti lucu. Jaminan lucu ini. Jaminan lucu. Kalau ndak lucu, bukan di sini. Bukan di sini. Di sana. So ada cap SNI. SNI. Tentang depe kelucuan. Iya. Ah, betul, betul. Kalau begitu langsung saja ke video pertama. Ini ada anak kecil yang mandi ujang. Mandi ujang. Coba. Kayaknya dia akan menghilangkan depe kegalauan. Lagi healing. Lagi healing. Jadi menikmati hujan. Menikmati hujan. Ini depe video. Dia kata lagi menikmati. Iya. Lagi menikmati. Menikmati, kasihan. Lagi menikmati dong kase tutup. Lepaskan bebanku. Dan aku akan menikmati hujan. Iya sih. Ternyata masalah belum selesai. Belum selesai. Masih ada lagi. Dia pikir, oh, inilah surga dunia. Iya. Inilah masalah kelar. Masalah kelar. Ternyata belum. Ternyata belum. Napa ngana? Masih ada, Dek, ngana pe masalah, Dek. Kasiang, masih kecil. Masih kecil so bermasalah. So banyak masalah. Iya, dia butuh apa dia? Healing. Butuh healing dia. Sama dengan cewek ini di video ini. Nah, coba mana, bro? Healing deng depe maitua. Oh, coba, coba dang torang lia. Aduh. Ayang lagi, ayang lagi. Ayang. Duh. Aku jatuh, depe paitua cuma ada rekam. Makanya banyak konten. Banyak konten. Serta sebentar pulang, cowok bawa motor, cewek bajalang. Pegang helm. Kong dia suka musti torang yang dusu. Hei, cewek, tolong. Tolong perhatikan, jangan buat itu di jalan. Di Kiapa ngana todong pa kita dong depe di? Ngana nyanda ada lanjutan, ngana todong. Kita lagi menyimak loh ini. Soalnya depe lucu belum ada. Depe lucu kan pa ngana. Karena ngana depe sumber kelucuan. Jangan di traktor, boleh. Di traktor boleh. Masa di traktor pegang helm? Jangan. Iya. Di Kenapa depe di lagi pa kita? Jangan dong. Aneh-aneh memang gitu. Mending depe di di sini. Di sini, di mana? Ini ada video yang kalau buat ngoni semua, hati-hati buka pintu ya. Oke, hati-hati. Au. Waduh. Oh. Aduh. Dia itu. Dia Kita rupa, kita ada lia sih, mar rupa ada yang ngilu dang begitu dang, men. Mungkin dia begini. Ah. Dia kan itu depe mama buka tu pintu toh. Ah, ah. Dia dapa lia buka pintu so. Pas tabuka bukang pintu rumah, langsung pintu sorga. Dia bangun. Dia bangun, wah. Di mana kita? Aduh, soalnya pas depe mama buka pintu, dia memang pas di titik. Iya. Langsung taceplok no. Oke, mantap, mantap. Hati-hati ya. Hati-hati kalau mau buka pintu, pastikan dulu nyanda ada orang bermain ayunan di dalam ya. Baru ngana le kuat bermain ayunan dalam kamar no. Aduh. Orang lain di taman ya. Dia di dalam kamar. Iyo. Coba kalau di taman. Sakit tape rahang. Bukan telur yang pecah. Apa, bro? Kepala dong. Mantap, mantap, mantap. Kepala, bagus. Kepala apa? Kepala charger. Kepala charger, iya. Pas yang setok itu tanta tadi buat. Iya. Dia takaget. Oh, kita tahu. Tu tanta di Bakusedu Info tadi tako gara-gara itu kepala charger pecah. Jadi dia tako. Iya, betul, betul. Baru do terpecahkan ya. Masih ada video? Masih ada. Masih ada. Ini ada opa-opa yang kekurangan kasih sayang. Kasih sayang. Makanya dia jadi seperti ini. Oke, mari tong lia. Halo. Tunggu. CB, tolong. Depe konsep bukan begitu dong. Bukan, bukan. Kan itu mikrofon. Coba dia. Halo. Bukan, bukan, Pak. Bukan ya. Bukan, Pak. Nanti depe tampa bukan sini. Sini, Pak. Waduh, bukan. Berbahaya dong kalau. Berbahaya. Oke, pengumuman, pengumuman buat semua warga. Rupa rusak ini, coba cek dulu. Bapak otak itu rusak. Aduh. Ini dong. CB, CB, tolong ya. Halo. Maksudnya dia dengan polosnya dong. Ya, silakan, Pak. Ya. Halo. Dia kira telepon, aduh. Itu pengeras suara ya. Itu pengeras suara. Nanti buat yang yang biasa dipakai oleh para mahasiswa. Kalau ketika akan menyuarakan aspirasi rakyat ya. Iya. Ketika para wakil-wakil rakyat yang mulai tidak mendengar. Iya. Jadi hidup mahasiswa. Iya, hidup. Hidup. Nah, balas hidup. Iya, hidup anggota DPR. Waduh. Iya, kalau torang nyanda kasih hidup anggota DPR, nanti tidak ada yang mendengar keluhan dari keluhan, iya, karena dorang kan itu perpanjangan tangan dari masyarakat. Yoi. Dipilih oleh rakyat, bekerja untuk rakyat. Rakyat. Ya. Tepuk tangan buat yang DPR. Mantap. Mantap. Nanti dicoblos ya berikut. Ya. Kita mau bacoblos. Tapi bukan dorang. Waduh. Begini. Apa itu? Begini. Kong? Sampai pagi. Sakit tu tape jari. Sakit begini terus. Aduh. Oke, itu dia video-video lucu yang torang so bagikan. Bagikan yang pasti sangat lucu, ngakak, wkwk, ROTFL, bla bla. Nanti ngoni komen yang mana yang paling lucu ya. Ah. Di kolom komentar. Ah, ah. Yang komen paling lucu akan dapat hadiah dari Rizal Kuba ya. Eh, torang belum bilang mau komen di mana? Di kolom mana? Komen. BMKG. Bukan, bukan, bukan. Tentu di Kawanua TV dong. Instagram jangan lupa di-follow. Apa pe Instagram? Kawanua TV dan Bakusedu. Eh, Kawanua TV atau Bakusedu, Kawanua Bakusedu ada depe Instagram. Apa? Bakusedu underscore Kawanua. Kawanua. Iya. Jadi di-follow. Oh, Bakusedu? Nanti di sini ada nih. Pokoknya ada. Ada di sini. Ada di sini. Torang tahu, cuman ya toh, torang kan lagi pikirkan yang selanjutnya. Iya. Torang di sini. Torang di sini. Torang tahu tu bagitu sebenarnya. Yoi. Kalau begitu, untuk segmen kali ini sudah selesai. Selesai. Bakusedu Video ya. Nanti torang next ke segmen berikutnya. Berikutnya. Tetap di Kawanua Bakusedu, lawa, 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 ha.